आकाशवाणी जम्मू ऐ। संझा खबरें च तुंदा स्वागत। पैह्‌ले खास-खास खबरें कन्नै में श्रुति खजूरिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें कॉप 28 दी उच्च सतह दी बैठक गी संबोधित कीता ते उʼनें ग्रीन क्रेडिट जतन दा प्रस्ताव रक्खेआ। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें आखेआ जे सशस्त्र बल मेडिकल कॉलेज पुणे ने 75 बʼरें दे शानदार इतिहास च देश-विदेश च चिकित्सा सेवा उपलब्ध करोआने आस्तै सराहनीय कम्म कीता ऐ। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह होरें आखेआ जे मुल्ख दी बीएसएफ पर मान ऐ, जेह्‌ड़ा अपने साहस ते शौर्य कन्नै मुल्ख दी सीमाएं गी अक्षुण्ण रखदी ऐ। ते सरकारै आखेआ ऐ जे राष्ट्रव्यापी जीवन प्रमाण पत्र अभियान दे दूए गेड़ दौरान 1 करोड़ 15 लक्ख थमां बद्ध डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र जारी कीते गे। खबरें दी तफसील कन्नै शगुफ्ता चौधरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें अज्ज दुबई च कॉप 28 दे उच्च सतह दी बैठक गी संबोधित करदे होई भारत दे 1.4 बिलियन लोकें गी शुभकामनां दित्तियां न। किट्ठे होए दे नेताएं दा आभार प्रगट करदे होई मोदी होरें जलवायु न्यांऽ, जलवायु वित्त ते ग्रीन क्रेडिट दे मते महत्वै आले मुद्दें दा प्रस्ताव रक्खेआ ते उंʼदे लगातार समर्थन गी स्वीकार कीता। सांझे जतनें पर जोर दिंदे होई प्रधानमंत्री होरें इस वैश्विक सैह्‌मति पर लोऽ पाई ते मनुक्खता दी भलाई-बेह्‌तरी आस्तै हर कुसै दे हितै दी रक्षा ते सांझी भागीदारी गी यकीनी बनाना अत्त लाजमी ऐ। जी20 दी अध्यक्षता दौरान भारत दे योगदानें उप्पर चिंतन करदे होई श्री मोदी होरें हरित विकास समझौते, सतत विकास समझौते ते 2023 तगर वैश्विक ऊर्जा गी त्रै गुणा करने दी प्रतिबद्धता उप्पर लोऽ पाई। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें आखेआ ऐ जे सशस्त्र बल मेडिकल कॉलेज पुणे ने अपने 75 बʼरे दे शानदार इतिहास च देश ते विदेशें च मेडिकल सेवाएं गी उपलब्ध करोआने च सराहनीय कम्म कीता ऐ। राष्ट्रपति होरें अज्ज पुणे च सशस्त्र बल मेडिकल कॉलेज गी राष्ट्रपति झंडा प्रदान कीता। राष्ट्रपति का निशान दे नांऽ कन्नै मशहूर एह् झंडा फौजी इकाई गी दित्ता जाने आह्‌ला सभनें शा बड्डा सम्मान ऐ। सशस्त्र बल मेडिकल कॉलेज इस बʼरे अपनी 75मीं जुबली मनाʼरदा ऐ ते एह् पुरस्कार 75में बʼरे च देशै लेई कीती गेदी अनमुल्ली सेवाएं दा सबूत ऐ। राष्ट्रपति होरें इस कॉलेज दी प्रगति च सभनें कर्मचारियें ते अधिकारियें दे योगदान दी सराहना कीती। राष्ट्रपति होरें इस मौके पर विशेष डाक टिकट ते 75 रपेऽ दा सिक्का बी जारी कीता। उʼनें सशस्त्र बल मेडिकल कॉलेज गी अपील कीती ऐ जे ओह् अपनी सेवाएं च आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जनेही नमीं तकनीकें दा इस्तेमाल करन तां जे उंʼदी गुणवत्ता गी होर बधाया जाई सकै। राष्ट्रपति होरें इस संगठन दे बहादुर कर्मचारियें दा कोरोना दौर च कीते गेदे कम्में दी बी सराहना कीती। केंद्री सूचना ते प्रसारण राज्य मंत्री डाक्टर एल मुरुगन होरें आखेआ जे अमृतकाल दौरान भारत दा विकास अभूतपूर्व होआʼरदा ऐ। चेन्नई च इक कॉलेज च नेहरू युवा केंद्र आसेआ आयोजित कार्यक्रम च युवाएं कन्नै गल्ल करदे होई उʼनें आखेआ जे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदी अगुवाई च सरकार युवा कुशल प्रतिभाएं गी मीडिया प्रौद्योगिकी दे खेतर च स्टार्टअप आस्तै प्रोत्साहित कराʼरदी ऐ। उʼनें गलाया जे एह् दिक्खियै खुशी होंदी ऐ जे युवा बच्चे अंतर्राष्ट्रीय सतह पर उद्यमी बनने दा साहस रखदे न। श्री मुरुगन होरें आखेआ जे बक्ख-बक्ख खेतरें च आत्मनिर्भर पैह्‌ल दे तैह्‌त मुल्ख ना छड़ा निर्यात च सगुआं आत्मनिर्भरता च बी सुधार करने च सक्षम होआ ऐ। उʼनें गलाया जे भारत ने अंतरिक्ष खेतर च बी अपना लोहा मनवाया ऐ। उʼनें गलाया जे इसरो दे साइंसदानें चंद्रमा दे दक्खनी ध्रुवे आस्तै सब्भनें थमां बड्डे मिशन चंद्रयान 3 गी सफलतापूर्वक लांच कीता हा। सरकार ने कनक, मैदा ते टोटा चौल सने खाने-पीने आली चीजें दे निर्यात दी इजाजत देई दित्ती ऐ। विदेश व्यापार निदेशालय आसेआ जारी अधिसूचना मूजब इʼनें खाने-पीने आली चीजें दे निर्यात दी इजाजत भूटान, माली, सनेगल, गाम्बिया ते इंडोनेशिया गी देई दित्ती ऐ। भूटान आस्तै अधिसूचित मात्रा च 14,184 मीट्रिक टन कनक, 5,326 मीट्रिक टन आटा, 15,326 मीट्रिक टन मैदा ते 48,804 मीट्रिक टन टोटा चौल न। 5 लक्ख मीट्रिक टन टोटा चौल सनेगल ते 2 लक्ख मीट्रिक टन टोटा चौल इंडोनेशिया गी निर्यात कीते जांगन। बंज ते बपार मंत्री पीयूष गोयल होरें आखेआ जे भारत दा ध्यान बुनियादी ढांचे पर ऐ, जेह्‌ड़ा अर्थव्यवस्था गी सशक्त बनाʼरदा ऐ ते इसी तेजिया देआʼरदा ऐ। नमीं दिल्ली च अज्ज त्री भारत ऋण पूंजी बजार शिखर सम्मेलन 2023 दे उद्घाटन सत्र गी संबोधित करदे होई गोयल होरें आखेआ जे सरकार ते निजी खेतर दौनें आसेआ कीते गेदे बड्डे निवेश कन्नै देश दी बुनियादी ढांचे दी क्षमताएं गी बढ़ावा थ्होआʼरदा ऐ। उʼनें भारत विश्व दी पंजमीं सब्भनें थमां बड्डी अर्थव्यवस्था ऐ ते इस माली बʼरे दी दूई तिमाही च अर्थव्यवस्था 7.6 फीसद दी तेजी कन्नै बधाʼरदी ऐ। मंत्री होरें आखेआ जे शेयर बजार बी पैह्‌ली बारी 4 ट्रिलियन तगर पुज्जी गेआ ऐ ते भारत पंज वैश्विक बजारें च पैह्‌ली थाह्‌रा पर ऐ ते एह्‌दे अग्गें मते मौके न। पुलवामा जिले दे अरिहाल ग्रां च सुरक्षाबलें ते आतंकवादियें बश्कार होए दे टाकरे च सुरक्षाबलें इक आतंकवादी गी मारी मकाया ऐ। पुलस, सेना ते सीआरपीएफ दे दल ने इलाके च आतंकवादियें दी मौजूदगी बारै थ्होई दी टकोह्‌दी सूह् पर कार्रवाई करदे होई इलाके दी घेराबंदी करियै तपाशी अभियान चलाया। सुरक्षाबल जिसलै शुबे आली थाह्‌रा कश पुज्जे तां आतंकवादियें उʼनें पर गोलियां चलाना शुरू करी दित्ती, जेह्‌दा सुरक्षाबलें आसेआ परता दित्ता गेआ ते टाकरा भखी पेआ। इस्सै टाकरे च इक आतंकवादी मारेआ गेआ। मारे गेदे आतंकवादी दी पंछान किफायत अयूब अली दे तौर उप्पर होई ऐ, जेह्‌ड़ा शोपियां दे पिंचूरा थाह्‌र दा बसनीक हा। साबका क्रिकेट खडारी सुरेश रैना होरें जम्मू-कश्मीर दे युवाएं गी अपील कीती ऐ जे ओह् औंदे चुनाएं लेई अपना नांऽ मतदाता दे तौर उप्पर दर्ज करोआन। उʼनें अज्ज निर्वाचन भवन जम्मू दा दौरा लाया। रैना होरें इसलै लीजेंड लीग क्रिकेट मैच च हिस्सा लैने लेई जम्मू आए दे न। रैना होरें युवाएं गी अपील कीती ऐ जे ओह् चुनाएं च हिस्सा लैन। पंजीकरण करोआने दी खीरी तरीक 9 दिसंबर ऐ। भारतीय चुनांऽ आयोग आसेआ फोटू लग्गी दी मतदाता सूचियें दी नजरसानी लेई कम्म कीता जाʼरदा ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी जम्मू परा सुनाʼरदे ओ। ते हून बाकी दियें खबरें कन्नै श्रुति खजूरिया। केंद्री गृह मंत्री अमित शाह होरें अज्ज झारखंड दे हजारीबाग च बीएसएफ मेरू सिखलाई केंद्र च सीमा सुरक्षा बल दे 59में स्थापना दिवस समारोह् च हिस्सा लैता। उʼनें इस मौके परेड दी सलामी लैती। इस मौके पर शाह होरें आखेआ जे मुल्ख गी सीमा सुरक्षा बल पर मान ऐ, जेह्ड़े अपने साहस ते शौर्य कन्नै मुल्ख दी सीमाएं गी अक्षुण्ण रखदा ऐ। उʼनें आखेआ जे मुल्ख दी सुरक्षा कन्नो-कन्नी बीएसएफ ने आपदा प्रबंधन ते पर्यावरण सुरक्षा च नेकां उपलब्धियां हासल कीतियां न। गृह मंत्री होरें सीमा सुरक्षा बल दे दलेर शहीद जवानें गी श्रद्धांजलि करदे होई आखेआ जे मातृभूमि आस्तै अपना सर्वोच्च बलिदान ते त्याग लेई मुल्ख म्हेशां उंʼदा कर्जदार रौह्ग। बीएसएफ दे स्थापना दिवस पर कुल 32 तगमे ते वीरता पुरस्कार भेंट कीते गे। पंज तगमे वीर बलिदानियें दे परिवार आह्लें गी दित्ते गे। बीएसएफ कर्मियें गी 11 विशिष्ट सेवा पदक बी दित्ते गे। स्थापना दिवस परेड च 1000 शा मते मर्दें ते महिला कर्मियें हिस्सा लेआ। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ दे स्थापना दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें बल दी सराहना कीती ऐ, जिसने मुल्ख दे बन्ने दे संरक्षक दे तौर पर अपनी पन्छान बनाई ऐ। सोशल मीडिया पोस्ट पर श्री मोदी होरें आखेआ जे राष्ट्र दी रक्षा च उंʼदी वीरता ते समर्पित भावना ओह्दा टकोह्दा प्रमाण ऐ। प्रधानमंत्री होरें कुदरती आपदाएं दे मद्देनजर बचाव ते राहत कम्में दौरान बी बीएसएफ दी भूमिका दी सराहना कीती। सरकारै आखेआ जे राष्ट्रव्यापी जीवन प्रमाण पत्र अभियान दे दूए चरण दे दौरान 1 करोड़ 15 लक्ख थमां बद्ध डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र जारी कीते गे न। एह् अभियान पिछले म्हीने दी पैह्ली तरीक थमां 30 नवंबर दौरान 597 थाह्रें पर चलाया गेआ। कार्मिक राज्य मंत्री डाक्टर जितेंद्र सिंह होरें दस्सेआ जे इस अभियान कन्नै पेंशनरें दे डिजिटलीकरण, सशक्तिकरण लेई प्रधानमंत्री हुंदे विजन गी लागू कीता गेआ। इस अभियान दौरान 38 लक्ख केंद्र सरकार दे पेंशनर लेई डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र जारी कीते गे, जिंʼदे च चेह्रा प्रमाणित डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र दी गिनतरी करीबन 10 लक्ख ही। विकसित भारत संकल्प यात्रा दे चौथे दिन जम्मू दे गुलशन मैदान च लग्गे दे शिविर च लोकें दा खासा रश दिक्खने गी लब्भा। इस दौरान लोकें दी सेह्त सरबंधी जांच कीती गेई। आधार कार्ड, पीएम स्वनिधि योजना ते होर दूए स्कीमें बारै लोकें गी जानकार बी बनाया गेआ। इस दौरान बक्ख-बक्ख स्कीमें दे लाभार्थियें दी सफलता दियां क्हानियां बी सांझियां कीतियां गेइयां। इस दौरान तलाब तिल्लो थाह्र दे बसनीक कमल सिंह बारै बी दस्सेआ गेआ, जिʼनें प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना तैह्त शुरुआती माली इमदाद लैती ते हून ओह् फलें सरबंधी अपना कम्म-रोजगार चला करदे न। विकसित भारत संकल्प यात्रा लेई पुंछ च बी लोकें च खासा उत्साह दिक्खने गी लब्भा करदा ऐ। विकसित भारत संकल्प यात्रा दा लोकें जोरदार स्वागत कीता। आम लोकें दी सरकार दी बक्ख-बक्ख सरकारी स्कीमें बारै अवगत करोआने आह्ले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदे नजरिये ते तरीके गी सभनें सराहना कीती ऐ। इस मौके पर साढ़े संवाददाता अनुभव मिश्री ने लाभार्थियें कन्नै गल्लबात बी कीती, जिʼनें इंʼदे स्कीमें बारै अपने विचार प्रकट कीते ते सरकार दी सराहना कीती। विकसित भारत संकल्प यात्रा इक राष्ट्रव्यापी अभियान ऐ, जिसदा मकसद केंद्र प्रायोजित स्कीमें, भलाई-बेह्तरी आह्ली स्कीमें, नीतियें, कार्यक्रमें बारै लोकें गी जानकार बनाना ऐ। इस्सै दे तैह्त चलाया जा करदा यात्रा सांबा जिʼले दे शैह्री इलाकें तगर बी पुज्जी ऐ। यात्रा दा सरिस्ता सांबा म्युनिसिपल कमेटी आसेआ कीता गेआ। एह् आरजी सांबा थमां शुरू होई कस्बे दी बक्ख-बक्ख थाह्रें थमां होंदी होई सांबा किले जाइयै संपन्न होई गेई। लोकें इस यात्रा च बड़े गै उत्साह ते जोश कन्नै हिस्सा लैता। किले आह्ली थाह्र केईं सारे कार्यक्रमें दा सरिस्ता कीता गेआ। इस दौरान केईं सारे प्रोग्रामें बारै बी दस्सेआ-दसाया गेआ। इसदे अलावा विकसित भारत जतन तैह्त हासल उपलब्धियें ते जतनें गी बी उजागर कीता गेआ। इस दौरान बक्ख-बक्ख स्कीमें जिʼयां पीएम उज्ज्वला योजना, पीएम आवास योजना, पीएम किसान सम्मान निधि योजना ते होरनें दूइयें स्कीमें दे लाभार्थियें गी लाह् हासल करोआए गे ते इʼनें स्कीमें दा लाह् ठुआई चुके दे लाभार्थियें दी सफलता दियां गाथां बी सनाइयां गेइयां। राष्ट्रव्यापी अभियान विकसित भारत संकल्प यात्रा अज्ज राजौरी जिʼले दे पलांगर ब्लाक दी सैम स्मिथ पंचायत च पुज्जी गेई। इस अभियान दा मकसद सरकारी योजनाएं ते बड़े मते महत्व आह्ले प्रोग्रामें गी बढ़ावा देना ऐ। इस अभियान राहें लोकें तगर समें सिर इʼनें योजनाएं दे फायदें गी पजाना बी ऐ। इस यात्रा दा इक मुक्ख पैह्लू एह् ऐ जे सरकार ते लाभार्थियें बश्कार गल्लबात गी यकीनी बनाया जा। अखीरी च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें कॉप 28 दी उच्च सतह दी बैठक गी संबोधित कीता ते उʼनें ग्रीन क्रेडिट जतन दा प्रस्ताव कीता। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें आखेआ ऐ जे सशस्त्र बल मेडिकल कालेज पुणे ने 75 बʼरे दे शानदार इतिहास, देश-विदेश च चिकित्सा सेवा उपलब्ध करोआने आस्तै सराहनीय कम्म कीता ऐ। केंद्री गृह मंत्री अमित शाह होरें आखेआ ऐ जे मुल्ख गी बीएसएफ पर मान ऐ, जेह्ड़े अपने साहस ते शौर्य कन्नै मुल्ख दी सीमाएं गी अक्षुण्ण रखदी ऐ। ते सरकार ने आखेआ ऐ जे राष्ट्रव्यापी जीवन प्रमाण पत्र अभियान दे दूए गेड़ दौरान 1 करोड़ 15 लक्ख थमां बद्ध डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र जारी कीते गे। एह्दे कन्नै गै खबरें दा एह् बुलेटिन समाप्त होआ।